او زیبا پھلا پھلا بار، کیسہ تینے نی سینگار، کل آن زیبا نی جوڑیسہ تینے او زیبل، او زیبا۔ فہم اس ملا نا ننے ایسنے۔ انشاءاللہ۔ پٹان نے، خنان نے، دنیا اینو نشان تننگ ٹی اُن نے۔ اور مخلوق مال ہندا سمجھا کہ حضور بخش ہنا، اودے پد متو۔ لیکن اینو غلام سرور یقین کیس۔ جی سر۔ اور ننا بھی است بڑزائی مسک، نن خوش مسن کہ انشاءاللہ غلام سرور حضور بخش خضداری نا مار ءِ اور حضور بخش خضداری نا پن ءِ دا زندہ کرو۔ جی، جی۔ اور مونی کہ ارے ماشاءاللہ خوانانس بھی۔ جی، جی۔ اور نے خواننگ نا فائدہ دادے کہ مونی ہننگ نا بھاز موقع ارے۔ نہ صرف تینا شعر لکھوس، بلکہ نن کوشش کرون کہ داسہ اسہ بھاز زو اس پروگرام اس کن اور نے اوڑے خواہفن تینا نی شعر آتے۔ جی ہو، انشاءاللہ۔ پاننگ کروس تا؟ بالکل پاننگ کیوہ تا، جی۔ اس پین تینا شعر اس ہرا لکھانس، اسٹ تو ابا نا نے خلکس۔ جی ہو۔ داسہ ابا نا تینا، نہ تینا نے شعر اس لکھوکو اودے پانک ننے۔ طرز اٹ پار تا بہتر ءِ۔ ولدا میوزک اٹ ولدا موقع ایتون نے۔ جی ہو صاحب، ضرور کرا شعر۔ اچھا، ماشاءاللہ، کاپی ءِ لکھنو۔ دا ٹائم اسکا اخس شاعری کرینس؟ صاحب جی، دا دن نا فوٹو ءِ؟ دا صاحب، دا کنا والد صاحب نا فوٹو ءِ۔ اچھا، والد صاحب حضور بخش خضدار۔ دا حضور بخش خضداری صاحب۔ حضور بخش حضور بخش خضداری نا فوٹو ءِ دا۔ او کاپی ٹی تے داسہ خناٹ تے، کنے خبر الوکا۔ تم کاپی ءِ ملا۔ تو دا تصویر ءِ خنس نا احساس آ کن مریرہ؟ بس کنا احساس آ کنا والد صاحب ءِ دا کہ ارے دادے خنیوہ، بس ہندن سمجھے کہ کن تو موجود ءِ، اوار ءِ، کنا ہندا احساس ءِ، کنا است بھلن ءِ کہ ارے انشاءاللہ اللہ نا حکم اٹ تینا باوہ لمہ نا دعا غٹ انشاءاللہ نن ہنو خواب ءِ پورا کرون۔ انشاءاللہ۔ واہ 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 واہ، جی اوار مرے۔ مدد اٹ انشاءاللہ، اللہ کرون۔ چلو، پار تینا، تینا لکھوکو شعر اس پارک۔ اور طرز اٹ پار تاکہ ننے مزہ برے۔ ولدا ساز تو ولدا پین مزہ مرو۔ جی صاحب۔ ٹھیک ہے؟ جی صاحب۔ او زیبا پھلا پھلا بار، کیسہ تینے نی سینگار، کل آن زیبا نی جوڑیسہ تینے او زیبل، او زیبا پھلا پھلا بار، کیسہ تینے نی سینگار، کل آن زیبا نی جوڑیسہ تینے او زیبل، او زیبا پھلا پھلا بار۔ پھل آتیا بارو تینے خوشبو خلیسہ، زلف آتے زیبا غانی پھل آن با ملیسہ۔ او پھل آتیا بارو تینے خوشبو خلیسہ، زلف آتے زیبا غانی پھل آن با ملیسہ۔ نے تو خوشبو ہزار، دہنکہ گل گلزار، کل آن زیبا نی جوڑیسہ تینے او زیبل، او زیبا پھلا پھلا بار، کیسہ تینے نی سینگار، کل آن زیبا نی جوڑیسہ تینے او زیبل، او زیبا پھلا پھلا بار۔ بہر آتا مینا ہار و سنگارے، بسم اللہ کیوہ ای نا کیوہ دیدارے۔ واہ واہ، واہ واہ۔ واہ خنی بہر آتا مینا ہار و سنگارے، بسم اللہ کیوہ ای نا کیوہ دیدارے۔ سرور خضداری ءِ پار، سیلاب ارے نا دلدار، کل آن زیبا نی جوڑیسہ تینے او زیبل، او زیبا پھلا پھلا بار، کیسہ تینے نی سینگار، کل آن زیبا نی جوڑیسہ تینے او زیبل، او زیبا پھلا پھلا بار۔ واہ غلام سرور، واہ بھائی واہ۔ دا جند انا نے شعر لکھوکو اسکہ؟ جی صاحب، کنا جند انا شعر او، لکھوکو۔ اسہ کوئی تو، تینٹ اسہ تو ترسے تو ابا نا نے شعر بنفیس ننے۔ جی، جی، جی سر۔ اور بالکل ننا یاد آک ہنارو تو منسلک مسو۔ جی سر۔ کہ یاد آک تازہ کریس۔ جی سر۔ ٹھیک ہے، اور ولدا ننے دا مطلب بھروسہ مس کہ حضور بخش خضداری نا کہ ارے پد زندہ ءِ۔ جی۔ انشاءاللہ۔ ایلو ہیت داسکہ کہ داسہ تینا شعر بنفیس۔ جی سر۔ نی واقعی مطلب جتنے بھی اسہ کریٹیو دماغ اسے نے، تخلیقی ءُ، جی۔ اور مونی ہننگ نا نے بھاز جی، جی، بالکل۔ گنجائش ارے، بالکل، کسک نے ملوک مونی۔ جی، جی۔ اچھا، غلام سرور، ہراتم کہ ارے والد صاحب نے تو بھاز بھلو پین اس، صدارتی ایوارڈ بھی ہلکس کنے جی صاحب، جی صدارتی تو ایوارڈ ہلکس۔ اودے ہرا صدر نا ٹائم آ اسکہ نا، بھلو انعام ہلکس۔ خان ایوارڈ تس، ہرا سن اس؟ پریزیڈنٹ آف پاکستان غلام اسحاق خان تس تہ ایوارڈ۔ ہاں۔ اوکان گڈ کہ ولدا بس اسہ سال گدرے، ایلو سال کنا با فوت کرے بیچارہ۔ اچھا، ہرا کہ ایوارڈ ہلکوکا پد اسہ ارا سال پد فوت ہاں، جی، اسہ ارا سال گدرے تو جی، فوت کرے۔ انعام اٹی انت ملاس اس تہ؟ انعام اٹ صاحب اسہ تمغہ سے، تمغہ ملاس اس تہ۔ تمغہ، ہاں۔ جی، اس بقایا سند آک اریر۔ اے ٹائم اسہ کیش پیسہ ملاس اس تہ؟ کیش سے 25,000 ملاس اس تہ۔ تو ہمے ٹائم اٹی۔ دا انعام حاصل کننگ، ریسیو کننگ ہرانگ ہناس اسو؟ او صاحب اسلام آباد آ ہنا۔ اسلام آباد آ دریر تا؟ جی صاحب، ایوان صدر آ ہنا صاحب۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، داسہ اونا ہراکہ ایوارڈ آکو تخوکو ہراٹی نما؟ ہاں جی، او صاحب تخوک موجود ءِ جی۔ نی خنسہ تا تو انت نا احساس آک بس مریرہ؟ خنوہ تا کنا احساس آک جگہ انگرہ، بس باوہ یاد بریک ہر گڑا، او وخت یاد بریک کہ ارے اللہ خیر کے، ولدا او وخت داسہ انشاءاللہ اللہ او وخت زو آ تہ رجوع مرو، انشاءاللہ اللہ صحیح کرو، اوفتا وخت اوفتے تو ہنا۔ صحیح۔ اچھا، اوکا علاوہ کہ ارے دا مسکہ ایوارڈ آک تہ مسو۔ امیر بخش خضداری اونا ایلم اسکہ، اکثر خنانہ تہ، او ہم شعر خلککہ تو، ہارمونیم خلککہ تو تہ۔ تو امیر بخش خضداری نا ہراکہ اونا مار ارے تہ؟ جی سر، مار ارے۔ اٹ مارو تہ؟ ارا مار تہ جی۔ او ہندا فن نا میدان ٹی دڑنگ نا، دڑنگ تنو؟ سر، او فن ٹی کس دڑنگ تنو۔ دڑنگ تنو یا؟ جی نا، تپسہ جی۔ تو حضور بخش خضداری نا بھلو پن اس اسکہ۔ جی، جی، جی۔ امید ءِ کہ پن ءِ تہ نی زندہ کروس۔ انشاءاللہ۔ نے تو ملاقات مس، انتہائی ننے خوشی مسک۔ اور ہراکہ دا اٹ شعر لکھانس دا ٹائم اسکانی؟ جی سر جی، دا ٹائم اسکان ڈھائی تین سو اس شعر مارو کنا۔ نا جند نا شعر آکو؟ انشاءاللہ، جی، جی۔ تو مطلب دا شعر آتے اخس لکھانس کلے پاننگ کیسہ؟ انشاءاللہ پاننگ کیوہ تا جی، اور ویری گڈ۔ پاننگ کیوہ تا جی۔ تو داسہ نن بھاز زو اسہ میوزیکل پروگرام اس خواہفون۔ جی سر۔ اور کہ ارے اوڑے نے خواہفون، بٹنگون۔ سر، جی، جی سر۔ اور ہندا شعر آتا نے ہراکہ گڑاسے اوفتے ریہرسل کروس نے۔ جی، جی سر۔ داڑے پاروس تا، تاکہ ننا مقصد صرف اور صرف دادے کہ حضور بخش خضداری زندہ مرے۔ جی۔ انشاءاللہ۔ پن تہ زندہ مرے۔ ٹھیک ہے؟ اور ننے بھاز خوشی مسک، بسوس ننا وتاخ ٹی۔ امید ہے کہ ولدا ہرا پروگرام مسک، اوڑے ہم نی ننے وخت ایتوس او تینا ہندا فن نا مظاہرہ کروس۔ جی سر۔ بھاز بھاز منت وار۔ نیم قاصد حلوا، امر کن جانی بابا، نیم قاصد حلوا، امر کن جانی، کن تو یارے مون بابا سر نا نشانی، کن تو یارے مون بابا تو نا نشانی۔ کسر ٹی پارے، او مون ٹی مشات، او کسر ٹی پارے، او مون ٹی مشات۔